सुना, सरदार तक माल न पहुँचे, एका एक तिहाई बाँट के आराम से आधा आधा बराबर सब जने कइ लेन जाए। ए, ई सब होशियारी न चले। दुइ मंजिला छते पर से कूद के हम लइके आए ही, और नीचे मुँह बाइ के लखत रहे, को कहे। अरे घुसरत हम रे अंदरवा। दुइ मंजिला पर से कूदी है, दुइ मंजिला पर से कूदबे तो अंडा फूट गए, दुइ मंजिला पर से कूदबे। मेहनत तो हम करे, एक मेहरारू देखा, दुइ दुइ चप्पल बहाइ के मारी, सादर हमका इज्जत हमार गया, बात तो मेहरारू सही है। साथे मार खाए सरदार गिरोह के। ये करके देखा, चोर ओर आवत है ना, अगर खांसत पड़ा रही है, तो चोरी उतना घरे में बहुत चांस नहीं रहती। अरे, यहाँ मरत है, तो का चोर के लाग। आवा, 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 घर। हाँ, का करबे? सांस ले। हाँ, फेंक नहीं, का दे यार। अरे, तो कैसे? सांस ले। हंस गया, ऐसे सांस, चलते नहीं। सांस ले, सांस ले। बहुत सांस फूले। अरे, सांस ले, छोड़ा फिर। हाँ। छोड़ा। बस ऐसे 5 मिनट सांस रोका। 5 मिनट सांस रोका, तो डॉक्टर आया कि चला जाओ। ले। छोड़ा। फिर सांस ले। छोड़ा। अरे यार, तोका मोहेश कहा दे छोड़े के यार। अरे, तनी देर जे सांस रोकाए रहबे, तो और का होए? नाहीं, ठीक है, तोहरो कहा ठीक है। देखा, इनका किडनी फेफड़ा जौन है, हाँ। मान के चला, 5 परसेंट चांस है। 95 परसेंट खराब हो चुका है। ठीक है? तो डॉक्टर साहब, कैसे होए? लेकिन देखा, खांसी अगर समस्या है तो देखा, एक काम करे पड़ेगा। हाँ। इनका मट्ठा पियावा पहिला नंबर। माठा? बासी माठा पियावा। माठा पियावा। अमरूद होइ बासी मुँह खिलावा इनका सुबह शाम। अच्छा, अच्छा। ठीक है, सोए पहले और सुबह। ठीक है? ओकरे बाद जैसे केला होइ गया कच्चा, कच्चा केला खियावा। हाँ, हाँ। राहत मिले, ऐसा नहीं है, हाँ। और हम कुछ इंजेक्शन लगा देते हैं और दवा दे देते हैं, ट्रीटमेंट उनके हो ही जाता है। और कौनो प्रकार का दिक्कत होता है, हमसे सीधा संपर्क करें, ठीक है? ज्यादा डॉक्टर साहब, वो मतलब कि किडनी उडनी खराब हो तो सेकंड हैंड लगाए थे ना? हाँ, अहइ, चांस अहइ। हाँ। अहइ, अहइ। बंदरे के लग सकता है। हाँ, लग जाए, लग जाए। ठीक है। थोड़ा उधर मुँह करा, उधर। और प्रयास रहइ कि बासी सब पहता है इनका कि आए जाए थोड़ा पानी पातर करके। अच्छा, अच्छा। हाँ। ठीक है, ठीक है, डॉक्टर साहब। चला। कितना भा डॉक्टर साहब? अरे रुक जा, इंजेक्शनो लागे ना। अच्छा, सुई लागे? हाँ। लगा दे, लगा दे। ठीक हो जाइए ना डॉक्टर साहब? हाँ। जा। सिरप है, देखा? हाँ। इधर पिया गया इनका, थोड़ा सा ढक्कन पिया जाए, ठीक है? संझा सबेरे। हाँ, हाँ। कुछ राहत मिले, अइसा नहीं है, मिले, राहत मिले। हम लोग इंजेक्शन इनके लगा देते हैं। कहाँ से यार मलिक से लगता है? अरे बाबा, यार, देखाई। अरे। मालिक, देखा, हमारे हॉस्पिटल पहुंचा है, कुछ साफ सफाई करे वाले का अलग से लग भाई। अरे। ज्यादा तबीयत डाउन। का करी? गाँव की बात हो तो हम काम तो रहना हो, हम इतना ई सब हमका समझ नहीं आता। अरे, ज्यादा। बड़े लेवल के डॉक्टर है, देखा ना, सुई लगावत है, हर चीज लगावत है, हाँ। चला इनका। कौनो ऐसे दवाई दे, जल्दी निकाल जाए। आज 15 दिन से हालत खराब ही है। भैया। हाँ, हाँ। एक गिलास पानी मंगाओ। अच्छा, डॉक्टर साहब। हाँ। अरे बस करा, इतना खांस के नहीं होता है, उसी आदत खांस के बहाए देता है। अरे भैया, डॉक्टर। उसका मिले आराम हो जाए। हाँ, कैसे हालत जाओ का हम ही जानता ही। किसी का छोट मोट किसी ना हुआ। ना डॉक्टर साहब। ये का करबे डॉक्टर साहब? इंजेक्शनो लगाउब है ना। पानी का डॉक्टर साहब भी? मतलब हमारा बात नहीं समझता है। हाँ। पनिया ये बरे लगावत है, इनके किडनी में फेफड़न प्रॉब्लम है, ठीक? हाँ, हाँ। वो एकदम जान ला बीमारी से एकदम गया सिकुड़। अच्छा। अब पनिया कुछ लगाउब, कुछ सीझे फूले, तो थोड़ा हमका सबका ओका पकड़े में आसानी रहे। हाँ। तबे तुम्हारी पकड़बे। ठीक है, ठीक है, डॉक्टर साहब, लगा दे, लगा दे। चला, लेटा, लेटा। पाछे घूमा, पाछे घूमा। अरे। मत चिल्लाओ, मत ज्यादा। कहाँ थे डॉक्टर साहब? हाँ। कितना मोट के फूल डॉक्टर साहब? अरे यार, अब हम कहते हैं, भैंसी अब देखे आवा तो इमरजेंसी में फोन कर रहा है। अब जो सुई रहा लगाए, हम कहते हैं, तनी मोटवारे से का दिक्कत है? चला साहब, ठीक है डॉक्टर साहब। थोड़ा छेदवा बड़वार होए और का? अरे। बाबू, आराम कुछ मिलता है? अरे। आराम होए। अब का बताई? साला। सुना। हाँ, डॉक्टर साहब। अब हम तो उसी बतलाते हैं, बाहर आओ। चलो, चलो। चल, अब आओ। का तू, सुनो। हाँ, डॉक्टर साहब। लड़की आया इनका? हाँ, डॉक्टर साहब। देखा, पिताजी हैं ना आपके, हम उतना सामने बताए नहीं। हाँ, हाँ। उनके बीमारी जौन है गया है, एकदम जल गया है। अच्छा। खर्चा उतना, खर्चो लागे, उतना चांस ना लागे, मतलब कि बचे के चांस उतना रहे ना। अच्छा, अच्छा। मान ला भाई, ऑपरेशन सपरेशन करा दिए इनके, उतना कोनो चांस नहीं है। मान चला, 99 परसेंट ना मात्र, मतलब, बचे के बिल्कुल चांस है ना, 1 परसेंट चांस है। अगर पैसा लगावे के हिम्मत होय, तो इनका लइके आवा हॉस्पिटल मा, एडमिट करावा, इनके पूरा सब चेकअप फेकअप होय, ओकरे बाद इनके ऑपरेशन होय। हो सके तो 1 परसेंट में चांस हो जाए, अगर भगवान सोच रहा है कि जान बच जाए, और बचे के उम्मीद नहीं है। कम से कम 2.5-3 लाख रुपया इनके केम लागे ऑपरेशन में। अरे डॉक्टर साहब, इन्हें पीते पूरा मा पैसा खतम हो गया। हाँ, अरे, ऐसे कौनो जुगाड़ ना बा कि, मतलब, सांप मारे लाठियो न टूटे? अरे यार, हम कहते 100-200 में काम न होइ भइया। तो इनका अगर हिम्मत होइ 2.5-3 लाख रुपया लगावे मा, तो लैके हॉस्पिटल मा आवा, नहीं कौन कुछ दिन अगर जब भी चला, तो हाँ, ठीक है, नहीं, खतम करा। वो मुँह कहत है ना कि, मतलब, सांप मारा लठियो न टूटे, ऐसे काम करा। अच्छा, भी तो सग बाप है। हाँ, डॉक्टर साहब। अगर तकलीफ न होत होए तो का, अब की हम व्यवस्था कइ के आउब 2-3 दिन बाद। हाँ, हाँ। लगा देबे थी जहर के सुई, छुट्टी पाए जाबे तू। सही। अगर तकलीफ न होत होइ तो। नाहीं डॉक्टर साहब। उतना पैसो न लेबो का, उतना हमरे पास एक्सपायर सेक्सपायर दवा बहुत पड़ी है, लगा देबो, उहे रिएक्शन करिए, मर जाइ। तो भाई हमका पैसा दे, हम चली। ले डॉक्टर साहब। का बा यार, 200 देत, 300 रुपैया दे यार, हम फीस ली थे यार, दवाइयो का दमवा नहीं देत, ना फीसिये देत हमार यार, का का बताई डॉक्टर साहब, एकदम चुक गए बाटे, जौन है वो दइ देते ही, अगली बार आए ले लिहा। चला ठीक है, तो जोड़ के दे दे पैसा, हम अगले टाइम, ठीक है? ठीक है। उतना गनीमत ना हो, ठीक है? चला ठीक है डॉक्टर साहब। इतना बड़ा रिस्क ना ले। देखो, घाल आए, पकड़े रहू, अपने जिन संभरू, एको सामान खराब न हो चाहिए। महारानी की जय। महारानी की जय। महारानी की। कहाँ जय बोलत है? केकर जय बुलावत? के आप ही नहीं? तोरे भौजी तो वही। देखात नहीं ना, हम चिन्हत नहीं तो का? अब घूंघट काढ़े तो ना देखात रहन है। अरे तो हम सोचे कि इनका कहे हमका सवारी कइ दे, चली जाब साधन से। अब बतावा। बैठ ला, पैसा बच जाए। अब चले इनका सवारी के अलग से दी, कम कम सामानों पर लिया होता है लेके। नहीं, ठीक है, पैसे बचत तो करेंगे। सामान लाए ही, एक उतरवा लाए। अच्छा, नहीं, रुको, एक काम कर, जा तनी बाबू बुलाई तो। जा, बुला के लाओ। अरे नाही, अरे पहले हमका उतारा। अरे उतरब, जाई बुलाई तब तक ना। ननद हो कराई दिहन झगड़ा, बोलो मोह मैला की सैमा। आ दुइ पैसा बचावे के बरे जौन ना तू मोर बेइज्जती करे उतारू रहत है। बेइज्जती करे का हुआ, ठेलिया मनई नाहीं बैठते का? अरे बैठा था, लेकिन अब दो चक्कर है, चार चक्कर है, ठीक है, वो ठेलिया सामान लाते हैं, वो भाव बैठा ले है, कुर्सी अब, जौन ना तबो तो गाँव देस मनई देख के उनसे जरा था। जरा ही जरा, कम कम देखा तो हाँ सामान लाए ही। हाँ, जे जितना जरा होगा उतना ही जरा है। शांत रहा, बोला जिन, वहाँ होता है शिवम बाबू उतरवा ली। बाबू, बाबू। का बा भैया? चला तो कैसे सरप्राइज दी। का बा सारा प्राइज? अरे सरप्राइज मतलब भैया भौजी ना एक नया सामान लाए हैं। नवा सामान लाए? हाँ। हमरा तो ही चला ले, लठिया ला। जौन तू ना लाए, वो भैया भौजी लेके आए। लठिया ला, कैसे पकड़बे? ना तो चल, ऐसे पकड़े, चल। चल भैया, देखिए तो। हम कहत ही, कचकचा जिन, शुभ काम कइ के आए ही, अशुभ ना कइ के आए ही। हाँ, बाबू देखा। का बा भैया? का तू सब लेके आए, हाँ? बाबू हो, देखा, अपने घरे कुर्सी ना रही, चार ठी कुर्सी ले आए ही अब। का था रे? ना तो बात नहीं था। दवाई सवाई हमार करावे के, आ तू ई का सब अंखड़ खंखड़, इतना पैसवा कहाँ पाया? अरे पहले समानवा देखबे। देखा तो वही। इतना अपने कुछ रहा ना, रहा नहीं। जो दुआरे चला वो या देखा, जौन VIP मिक्सर लाए ही, एहमा तोहरे बरे जूस फूस का पकड़ा हो। जूस ऊसे कै कौनो दिक्कत ना होए। खा पिए आराम से, अनार सनार लाइ दे, जौन पी, तेरा से राख ला, देखा, जौन मिक्सर है, एमा या तीन, देखा तीन, तो वही। तीन तीन ठी देखा, उ देख यहाँ, का बोलत है ना, यही देख यहाँ, दू ठी दलुइया, या जूसे वाला या, कहीं मसाला वाला या। अच्छा। ठीक है, ई सब जौन अटै, सब ला देम, कहे बाबू मोर बीमार रहत हैं, जूस ऊसे क झंझट न रहे। एक ठी वा टंकी लाइ ले। टंकी? हाँ। ले, आटा फरक ना रहा। टंकी हो ये गई। देखा। थर्मस लाइ ली, जा। लिया 1000 का थर्मस। 1000 थर्मसो मिल गया है। चला। एक दाईं चाय गरमा के दे दे, दिन भर चूल्हा में डाल के रोटी ना हाँ, बस इहे सब ले आया। हाँ। चला। अब इतना सामान डाल ले, हम बना दे बाबू। भाई से पूछा दवाइया बरे डॉक्टर का कहे, वो सब के इंतजाम करे के बा। अरे तब ओका इंतजाम करत ओका जा। 4 दिन बाद ही लेते तो न बनतै। अरे तो काहे का नगद ले आई? हाँ। तब लोन पे लेके आए। घर एक पैसा नहीं, लोन पे ले जा, जा तू। अरे बाबू, किस्त पे कीना, थोड़ थोड़ के भर उठे। अब बतावा, कुछ रहा ना, कौनो सामान, ना मिक्सर, ना फिर चक्का। हमरे समझ में नहीं आवत बा, तो सब दवाई करा लेते हमार। हमहू दुइ पैसा कमाए लागे तो एका सब खरीदते। दवाई। अरे, दवाई सवाई होत रहे, लेकिन सामानो जरूरी रहा। अब तू कमा जिन, अब ऐसे बैठ के देखा केतना सामान बनाइ दी थी। चल। गाड़ी का है? गाड़ी वा हीरो होंडा गाड़ी के पैसा 25,000 दे दे ही, ओका उठावे के, वो किस्त पे ले लिए थे। अब ये ना है। अरे हम कहा कहे थो था ले लिए, जैसे मनई बचत रहा तो ओस करत। अब तोहार दवाई तुम जानते बाबू चले के है आजीवन। बंद तो ना हुई क्या, अब चलबे दवाई पर। हाँ, चलो, डॉक्टर साहब, दवाई करी ना, 3 लाख रुपये लागे। 3 लाख? और का? कौन मर्ज आवे भैया, जौन इतना बड़ा, जौन पैसा लागत बा, इतना साढ़े 3 लाख, 3 लाख। अरे, क्या बोले? सही बतावा। हाँ। सही से बताओ, डॉक्टर का कहें तोसे? डॉक्टर साहब कहें साढ़े 3 लाख से कम ना होए, लेकिन 3 लाख पे लाए हैं। का जरूरत है, हम तो का ससुर इतना पैसा आ रहे, हम कहते हैं इनकी ना, हम 20 बाप लाइ दी 3 लाख। सुनो तो बाबू, का कहा कहा? तो का करबे? तो का करबे? इनका इलाज करवाइन के पड़े। तो थोड़ थोड़ होए भैया, सामान बने एक दाईं घर एक बार। ये तो है ये। हमारे कहा था ये है, नोड़वा हमारा दवा देते, मर जाए, जो मैं कहा दवन करता है तू सब जा। तो दू मिनट बताओ। सरकारी अस्पताल में भर्ती कर। हाँ, बताओ, ले चला, हमका आराम सही कहा हो किया। चाहिए। भर्ता कर दे, आराम से। क्यों रे? भर्ती कर दे, फ्री में। हाँ, ना खून ले जाइके भर्ता कर दी। अरे, हाँ, क्या मुँह से निकल गया। 1 रुपये के पर्ची कटाए के, हाँ। और इन देन के भर्ती कराए। वही में इलाज होए। अब पड़ा रहा, सही रहे, सुकून तो रहे तनी। 1 रुपये के पर्ची कटावे के है, 1 रुपये में से कुल्ली दवाई मिलत है। हाँ। खवावा दवाई के। चाहे जे चंग में चबाए ना चबावा। और का, संझे सवेरे एक आध जने जाए खाना साना, कहाँ है, जब बीमार रही खानवा के खाए? अरे सरकारी अस्पताल में फ्री में खाना मिलत मरीज का। अरे तो मेहरारू में लड़के का देला भाई, जेकरे लड़किया उनके भरा हाथ है। सबके मिलत मरीज का, तो कुछ पता है? अब का जानिए का, तू ही बता सकत हो। मन कहा है, तो मन कहा। ऐसा है। भैया, हमका लै चल, खटियो बुला दे, हमै रहाइस नहीं बा। तू नहीं आवा। हाँ। डॉक्टर से और कुछ ना बता पाया है कि मतलब हमका यार इतना खर्चा होत, हम कर पाउब ना। करी यही, हाँ, लगाए। देख ले अपने हिसाब से। हाँ, का भैया, सब कोनो जरूरी है, ले चला, यहाँ सब सामान हटावा। उनका तबीयत ना सही है, खड़ा हो सकती ना है। उन्हें देंगा डॉक्टर हैं, देंगा? हाँ, हाँ। हाँ, उनका चुसाई बेटवा ना, हाँ। तो उनका हम जनबे करी थी। वो तो ऐसा चल, भैया। मिले अच्छे अच्छे का उनका जिनिस। ले चल, खटियो बुला दे। चला, इनका पाऊ। इनका पहुँचावा, पहुँचावा, हम सामान किराए लगाओ थे। जगीरा, कालिया, क्या हुआ? ना तो सरदार की पता है और ना तो वीरप्पन के, कहाँ हैं वो लोग? सुबह से यार दोनों को पता नहीं है, सरदार कहाँ चले गए, वीरप्पन कहाँ चले गए? अरे कालिया, कालिया। अरे बहुते बड़ा मौका है रे। का भाई? अरे सरदार का पेट गड़बड़ है, हम उनको पहुँचा के आ रहे हैं। अरे काहे टेंशन ले रहे हैं? वो गए हैं कहीं घूमने टहलने। चलो मस्त से, आज डाका उका डालना नहीं है। सरदार ना तो काम बताए हैं कौनो ना कुछ। अरे चल के मुजरा। चलो डांस करते, एंजॉय, हैं। एंजॉय। Enjoy. तो लग जाए का टूका। ओ मेरी कल्लो, मेरी बल्लो, अरे मेरी कल्लो, अरे मेरी बल्लो, अरे मेरी कल्लो, ओ मेरी बल्लो, बल्लो, अरे मेरी कल्लो, बल्लो, अरे मेरी बल्लो, बल्लो, ओ मेरी कल्लो, मेरी बल्लो। हमको डसेगा रे, हमको डसेगा, हमको डसेगा रे। हमको डसेगा रे। हमको मत दिखाएगा तेरे। काहे सीरियस लेते रे? तो काहे ऐसे ऐसे कर रहा है रे? आ तू नागिन डांस नहीं करत बे का? तो लगा रे। कालिया, सुनो, जितना भी माल लूटेंगे, सरदार को बिल्कुल नहीं बताना है। बिल्कुल नहीं। कैसे हुए? अरे, आपस में बांटना है, मालामाल हो जाएंगे और सरदार को गोली मार के गिरोह अपना हम लोग थामेंगे अकेले। सरदार हम बनेंगे। कैसे तू बनबे यार? हम बनबे। हट, हम बनबे। हम बनबे। हट। हम बनब सरदार। अरे यार, हम तोसे पहिले रहे, तो उनके चापलूसी हम तोसे पहिले से करते हैं। सरदार हम बनबे। हमार बात माना, लड़ी जाए प्रधानी, हर पंचवर्षी पे एक जने के सीट आए। पंच, यहाँ गाँव नहीं है, यहाँ जंगले में के वोट दे तोका? के वोट दे कालिया? बनबे सरदार हम। देखा, सरदार से सकल हमार मिलत है। देखा कितना अच्छा सरदार में जमबे, देखा पर्सनालिटी अच्छी है, सरदार हम बनबे। हाँ, कुकुरी के मुँह लेके, हमार मुँह देखा, सरदार से मिलत है कि नहीं? सारे ना के, जंगल में जैसे सुअर घूमत यार, सुअर के मुँह लइके सरदार बनिहैं ये। हमार देखा, हम सरदार लायक ही कि नहीं? सारे, जैसे खसी के सकल है, सरदार बनिहैं। सरदार लायक हम ही। देख सारे। क्यों ना बने? अरे लड़ाई होइ, युद्ध। अरे देवा। हाँ, लड़ब, लड़ब। का विचार है? चला लड़ा। हमरो ढेर दिन से देहिया चरचरात अहै ऐसे लड़ाई बिना। देहिया ना चरचरात अहै, सड़ी सड़ी चड्ढी पहने हुए, चड्ढिया परपरात है। ज्यादा जिन बोला। एक नंबर, जे चैंपियन आए, वह सरदार बने। बता, सरदार के हमारा चेहरा मिला था कि नहीं मिला? नहीं मिला। मिला था, बोल। जबरदस्ती चेहरा करो। मिला का होए बे? चेहरा मिले तो सरदार उहै बने। नहीं, जे जीते उहै बने। सरदार हम बनबे। मार होए। सरदार हम बनबे। जे जीते उहै बने। शोर शराबा मत करा। शांत रहा कालिया। शोर शराबा मत करा, ई आपन इलाका ना हुआ। शांत रहा, शांत रहा। सरदार, पहले माल लूटा, फिर आगे प्लान बनावा जाए। देखा जाए। चला, चला। ए बे, लागत है बहुत बड़ा बड़ा खजाना बा। ये तो मेहनत खोर निकाली। आराम से चला, यहीं बैठ के बांटा आराम से। हाँ रे। यहीं बैठा। अरे, बड़ा वजन है यार। ईंटा पाथर भर ले है का यार? चुप रहा तैं। एमे कौनो बड़का बड़का थान है। थान ना भाई, कहा पहलवान ना चुड़ैल है। चला। नहीं, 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 खोला ना अभी। खोला ना। देखा, अब हमारी बात माना, ई सामान पूरा सरदार के हाथे तक ना जाए के चाहिए। ना, ना जाए, बिल्कुल ना जाए। अगर उनके हाथे चला गया, बरोबर बटिहैं, अपन एक भाग निकाल के एक भाग में तीन भाग लगइहैं। ए कालिया, सरासर बेईमानी है। सुना, सरदार तक माल ना पहुँचे, एका एक तिहाई बांट के आराम से आधा आधा बराबर सब जने कै लेन जाए। ए, ई सब होशियारी ना चले। दो मंजिला छते पर से कूद के हम लइके आए ही, और नीचे मुँह बाइके लखत रहे को कहे। अरे, घुसरे त हम रहे अंदरवा। दो मंजिला पर से कूदी है, दो मंजिला पर से कूदबे तो अंडा फूट गए, दो मंजिला पर से कूदबे। मेहनत तो हम करे, एक मेहरारू देखा, दो दो चप्पल बहाइ के मारी सादर हमका, इज्जत हमारी गया। मेहरारू साथे मार खाए सरदार गिरोह के, हम बड़ा, कैसे ज्यादा ले लेबे तू? बात मार खाए ना, लेके आवे वाला हाथ हमारे लगी है, एका जान लिया। कालिया, खुशी मनावे के, मेहरारू के चप्पले से मार खाए हैं। मजा ही पाए हैं ये। मेहरारू से मार खाए हम, माल तू कैसे लेबे? अरे यार, हम लेके आए लूट के बाद, दुइ मंजिला छते पर से लइके गिरे। नहीं, हम घुसा रहे अंदर। माल लेकिन हम देखाए, देखी सबसे पहले हम, नहीं सब जने क्यों ना ले, हम लेब यार, हमारे पूरा मेहनत लगी है, हम लेब। कालिया, अगर पकड़ा जाए तो अंदर हम रहे यार। हमारे मुँह लगा, मैं दो की दोनों जने लेबे, का जान ले है। कैसे चाप देबे? बंदूक लिए के मतलब कौनो नहीं है, चाप देबे। फर्जी काम ना कर, बता देत ही। हम उतार देबे एकर मुड़िया। हाँ, माल एका हमका दे, हमरे पास रहे। ना तू ले लेबे। ले भैया। तू लइके दिखावा यार। लइके दिखावा यार तू। तू दोनों जने लइके दिखावा। हम ले लेब। ना देब।